Hai ripengrang rimchaksoa, da·alni date ian 7 tarik aro ja 4, 2025 ne. Ian 7 tarikni re·bagimin result-rangko niangskana mo. Indakgimin da·o joljol ian 7 tarik ja 4, 2025ni video, ian video-ko niangskana mo. Indakgimin de ian FR baitao kal·atana, FR de ian baitao kal·ataha. Ian 82 kal·ata mo. Indakgimin SR baitao kal·ata, ian 00, 00. Mo. Indakgimin ia 82 number-o, ia 82 aro 00 number-o success ong·ama ong·jama na·sing ma·sing nok mo. Jeko na·simangna anga on·atachim, indiba house mangmangkosan success ong·aijok mo. Na·simangna house, ia house 8 aro 0 ne. Ia manggni house-o na·simangna success ong·ama ong·jama na·sing ma·sing nok mo. Jeka house-ko anga on·achim na·simangna. Ian, ia 8 house aro 0 house-ko on·ama on·jama na·simang, ian na·simangna baita baitako on·atachim, ian 0 ming 8ko house ending on·atachim mo, ian bebin ian 8 house inba 0 house sokbajok mo. First round ba, second round ba house mangmang success ong·jok. Indakgimin jerangan ra·aha, jerangan house ending kal·a, jerangan house ending kal·ja, ian man·jaha mo, kal·gipa man·aha, kal·gija man·jaha. Indakgimin da·o joljol je formula-rangko on·a miksongachim mo, niangskana. Da·alni tarik de, da·alni date de ian 7 tarik, ian 7 tarikni video-ko niangskana mo. Mairokom ong·jagen, mairokom ong·jagen mo. 7 tarikni na·simangna formula-ko beterba. 7 tarikni na·simangna gotiko nampretni tariabaha mo. 7 tariknaba na·simangna gotiko nampretni tariabaha mo. Ia 7 tariknaba. Andikna 7 tarikni aganoni baitarangko on·a miksonge, baitako on·a miksonge niangskana mo. Da·alni ian 7 tarik, ian Sombar ong·enga ne. 7 tarik ian Sombarni video ong·e, 7 tarik ian Sombar ong·enga ne. Indakgimin da·o joljol je formula-ko on·a miksonge niangskana. Da·alni on·a formula miksonggipa, da·alni formula de ian baitao ong·e ian 5, sorry, name seatna mo. 5ni gita aro 2ni gita aro minggipinara baita ong·gen, 9ni gita aro ian 8ni gita, sorry, name seatna mo. Ia 5 aro 2 aro 9 ia 8nikon aganion badiako choose ka·na nanga, badiako kal·na nanga, na·simangna mesokgen mo. Je number-rangkon ian choose ka·na nanga, je number-rangkon tariatna nanga. Ian 5ko aro 2ko aro 9ko ian 8ko ne, ia mingbri number-ni badiako choose ka·na, badiako kal·na nanga mo. Indakgimin da·o joljol jerangko on·a miksonge niangskana. Indakgimin na·simangko anga, ian 5 tarikko ia 8 house-o success ong·ama ong·jama na·sing, ian 5 tarikni video-ko nibo ne. 8 house-o success ong·ama ong·jama, tol·ama bebema, na·simang success ong·ama ong·jama, na·simang success ong·ama ong·jama be 5 tarikko mo. Ian 5 tarikni video-ko nibo ne. Indakgimin da·o joljol 5niko niangskana. 5niko kal·genchimode na·simang ian 52 serial mo. 52 aro iako oltagenchimode ian 25, sorry ne. 25. Aro minggipinara baita ong·e ian 58, iako oltagenchimode ian 85 ne. Iarango na·simang badiako choose ka·na, ia 52 number ming ia 85 number-ko kal·batbo ne, baita baitako. Ia 52 number ming ia 85 number-ko kal·batbo ne. Ia bad bangki 58 aro 25 na·simang, 25 number-koba na·simang gong 5 gong 10 ka·e ra·chapachina mo. Kal·miting somoi altue kal·na man·dakde na·simang alba lekkarango note ka·e rakkibo, kal·gipa nambate 52 ming 85 number-ko kal·bo. Ia bad bangkikoba 25, 58koba na·simang gong 5 gong 10 ka·e ra·chapachina. Indakgimin da·o joljol ian 2niko niangskana mo. 2niko kal·genchimode baita baitako choose ka·na nanga. Lekkarango jerangan note ka·e rakkibo, ong·jaode screenshot ka·e rakkibo, kal·miting somoi altue kal·na man·a gita. Indakgimin da·o joljol ia 2niko niangskana. 2ni kal·genchim na·simang baitao kal·na, 2ni kal·genchim ian, sorry, 23 sen. 23, iako oltagenchimode ian 32 ne. 32 aro minggipinara baita ong·e ian 27, iako oltagenchimode ian 72 ne. Iarangko na·simang ia badia nambarko kal·bat, ia 27 nambar ming ia 32 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako ia 27 nambar ming ia 32 nambarko kal·batbo ne. Ia bad bangki 23 aro 72gimin na·simang gong 10 gong 5 ka·e ra·chapachina. Kal·batna nanggipa ia 27 nambar ming ia 32 nambarko kal·batbo ne. Jerangko nambar kal·batna gana chim na·simang, je nambarko, ia 27 nambar ming ia 32 nambarko kal·bat ne. Ia bad bangki 23 aro 72gimin na·simang gong 10 gong 5 ka·e ra·chapachina. Gong 10 gong 5 ka·e ra·chapachina mo. Basakobade sokbajasi, nikgipa nambarrangsa kal·ataia. Andakgimin da·o joljol 9-niko niangskana. 9-niko niangskama, na·simangko request ka·na gita ska. Jerangan angni, sorry mo, namsetna. Jerangan angni channel gital mande ong·e re·bagenchimode, videoko nimitingon aro like ka·e donangpachina ne. Gital mande ong·genchimode na·simang subscribe ka·e donangpachina, aro videoko nimitingon joljol like ka·e donangpachina mo. Je somoiba videoko upload ka·on, nang·ni mobile-ona notification-ko man·sona gita subscribe ka·kujaode subscribe ka·e rakkibone. Je somoiba videoko upload ka·on, nang·ni mobile notification man·sona gita, ian ge·sa like-ko sikdepe donangpachina. Nang·ni ka·saanichi ge·sa like-ko sikdepe donangpachina. Videoko upload ka·on nang·ni mobile notification man·sona gita mo, subscribe aro like-ko ka·e donangpachina ne. Andakgimin da·o joljol ian 9-niko niangskana. 9-niko kal·genchimode na·simang badiako kal·na gita, ia 9-niko kal·genchimode ian 94 aro iako oltagenchimode ian 49 ne. Iarangko na·simang, ia 96 aro minggipinara baita ong·a, ian 69 ne, 69. Iarangko na·simang badiako choose ka·na gita, ia 94 nambarming ia 69 nambarko kal·batbone. Badia badiako, ia 94 nambarming ia 69 nambarko kal·batbone. Ia badbangki aro 96, ia 49-ba na·simang kal·ode kal·a gong 10, gong 5 ka·e kal·chapachina mo. Je nambarrangkona kal·batna chimiakoba na·simang badbangkiba gong 10, gong 5 ka·e kal·chapachina. Ia 94 nambarming 69 nambarko kal·batbone. Badia badiako, 94-ming ia 69 nambarko kal·batbone. Ia 96 nambarming ia 49-ba na·simang gong 10, gong 5 ka·e kal·chapachina. Dakgimina da·o joljol last 8-niko niangskana mo. 8-niko kal·genchimode na·simang baitako kal·na, 8-niko kal·genchimode ian 87 aro iako oltagenchimode ian 78 ne. Minggipinara baita ong·a, ian 80 aro iako oltagenchimode ian 08 ne. Iarangko na·simang badiako kal·batna gita nangenga, ian ia 87-ming ia 08 nambarko kal·batbone. Badia badiako, ia 87 nambarming ia 08 nambarko kal·batbone. Ia badbangkiba na·simang 80 aro 78-koba na·simang gong 5, gong 10 ka·e ra·chapachina mo. Basakobade sokbajasi, nikgipa nambarrangsa kal·ataia. Ia 80-ming 87-koba na·simang gong 5, gong 10 ka·e ra·chapachina mane. Kal·batna nanggipade ia 87-ming ia 80 nambarko kal·batbone. Ia badbangki 78 aro 80-koba na·simang gong 5, gong 10 ka·e kal·chapachina. Andakgimina da·o joljol jerangan house ending kal·na randaka, house ending badiako choose ka·na, house ending on·skana ne. House ending kal·genchimode na·simang badiako choose ka·na gita gnang. House ending kal·genchimode na·simang first-o ian 28 re·baani gita badiako choose ka·na gnang. Aro second-o 00 re·baani gita badiako choose ka·na gnang. Ma second-nikon house-o ending kal·genma, ma 28 number-nikon ra·e kal·genma, house ending choose ka·na skana. Ma first round-nikon ra·bae kal·genma, ma 0-nikon kal·na gita nanggenma. House ending kal·genchim na·simang badiako kal·na gita nanggen. House ending-de ian 5-ko aro ian 2-ko aro ian 8-ko ne. Ia 5 aro 2 aro 8-ko na·simang house-o done kal·ama, ma ending-o done kal·a dakgenma, na·simangni skao, na·simang namnikao ne. House-o done kal·ode kal·a na·simang, ending-o done kal·ama, ma house-o done kal·ama ne. Ia house-o done kal·ama, ma ending-o done kal·ama ne. Manggittam number-ko na·simang ma house-o done kal·ama, ending-o done kal·ama, na·simangni skao, na·simang namnikao ne. Ianiko kal·jagenchim na·simang ianiko 28, 82 dakeba kal·taibone. 59, 95 dakeba kal·bo. 98, 89 dakeba kal·bo. 25, 52 dakeba na·simang kal·taina gita man·gen. 58 aro 92, 29 dakeba na·simang crossing line-ko single number-ko tarie kal·na gita man·gen mo. Mitela na·simangko video-ko chakchike nina, ian Sombar an·tamni result-ko nisona mo. Mai mancha sokbagen, mai mancha sokbajagen, ian Sombar an·tamni result-ko nisona. Sombar an·tamni result-ko nisona. Mai mancha sokbagen, ian 5 tarikni ian Sombar an·tamni result-ko nisona mo. Mai mancha sokbagen, mai mancha sokbajagen na·simangna. Na·simangna ian 5 tarik ong·ja. Sorry, ian 5 tarik ong·ja ne. Ian 07, 07 ong·ja mo. Ian 7 tarikni video-ko nisona mo. Ian 7 tarikni Sombar an·tamni result-ko nisona mo. Mai mancha sokbagen, mairokom kal·a, mairokom ong·jagen. Indakgimin mitela na·simang video-ko chakchike nina.